Demek, Qarataw komandası ózleriniń ekinshi shıǵıwın baslaydı. Ótken jılı múshel jılına qaraǵanda bárshemiz bilemiz, tıshqan jılı boldı, ya? Endi usı jıl bolsa sıyır jılı, yaǵnıy mal jılı. Biz bilmeymiz eken, mallardıń hám ózleriniń sóylesetuǵın tili bar eken. Demek, kóremiz, belgisiz ferma, belgisiz qora, mallardıń óz-ara sáwbetlesiwi. Al, mallar, qalaysızlar? Al, balalar, qalaysızlar degendey qıldıń ǵoy sen endi. Mallar, usı bıyıl, Quda qálese, bizlerdiń jılımız. Ya? Usı bıyıl bizdiń jılımız deymen. Qalay seniń jılıń boladı? Ele qırqıń bolmadı, júziń bolmadı ele. Al, men bizdiń jılımız degende usı bıyıl mal kredittiń kókesin kóresiń dep atırman. Mal kredittiń. E, ol hesh gáp, al. Jaqınnan baslap, esittińiz be, mına 6 dan keyin qoradan shıǵıwǵa bolmaydı deydi ǵoy. Quday saqlasın. Nege? 6 dan keyin qoradan shıqsań, boldı, tamam deydi. E, ne bul? Qaytıp qoraǵa kirgizip jiberedi deydi. Kim? Bloger degen shıqqan ǵoy, bloger. Oy. Ol mal ma, adam ba, qaramaydı deydi. Túsiredi de qoraǵa tıǵıp jiberedi. Jańaǵı bloger degen zat pa? Áy, onda ana keshe biziń qoraǵa kelgen bloger shıǵar-aw onda, ne? Kim, kim? O keshe saat 8 lerde bılay qoradan shıǵıp, bılay shetlerde manaw netip tur edim bılay, ne? Qarap, mınaw qarap. Aha. Bir waqıtları birew keldi, mına fonarigin jaǵıp dep, mınaw aylandırıp, meni túsirip aldı dep, jańa ne qıldı, ne? Ekewi gúbir-gúbir zatlar sóylesip aldı, ne? Jańa meni túsinbeydi dep oylaydı ǵoy, jańa, ne? Jańaǵı adam. Men bárin, bárin túsindik qoy, bárin, bárin túsindik qoy. Ne qıl deydi? Men ne qıl dedim, shesh? Ne qıl dedim? Úndemedim. Áy, úndemey durıs qıpsań. Durıs, úndemey durıs qıpsań sen. Bul báribir gápke túsinbeydi ǵoy olar. Onda sol kesheniń aldında kúnisi bar ǵoy, menińshe. Túngi 3. Házet uyıqlap atır edim, mınanday qılıp. Bir waqıtları jańaǵı qapını tars etip ashıp, fonarigin jaǵıp, kameraǵa túsirip, al, neler túsir, neler túsir deydi. Onı janıp ketip jańaǵı zorǵa ashkiyimdi tawıp aldım jańaǵı. Ashkiyimdi taqtım da, zorǵa ana terimdi jamılıp aldım, uyalmaysań ba dedim men. Qádir, sonda sizler hám terińizdi sheship uyıqlaysız ba sonda? Конечно. Sharayat zor. Тёплый пол, astımız bári нормально. Тёплый пол bolmay ma? Xozyayin 50 million kredit alıp qoyıptı soǵan. Xozyayin degende men suwıq gáp esittim al jaqında. Qanday? Mına fermanıń baslıǵı jaqında balasın úylendirip toy berejaq deydi. Al. Ne bolıptı ol? Soǵan úshewimizdiń birewimiz ketip qalıwımız múmkin edi ǵoy. Oy, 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 oy. Oy, oy, sen qorıqpay-aq qoy. He? Kóp bolmasa tórt tabaqlıq bolarsań, kóp bolsa. Qorıqsa mınaw qorqıw kerek. Áy, sol sen ketip qalasań ba dep turman ǵoy. Endi ne qılayın, aldıńa ákep jemdi bergennen keyin, jey bergennen keyin, jey bergennen keyin. Al. Endi semirip kettik qoy endi. Ashsań ǵoy, bereket tapqır, ashsań ǵoy. Men saǵan neshe márte ayttım. Ótken jıldan beri aytaman saǵan, azmaz fitneske qatna dep aytaman saǵan. Fitneske barsań ne boladı endi? Fitneske barsań, fitnes bolasań. Ha? Al! O, malday bolıp tur endi, malday bolıp tur. Al, mine, qassap aǵa, Quda qálese, erteń balanıń toyına mına qara tananı soyaman. Usını soyaman. Sen óziń bas-qasında bolıp, bir pıshaǵıńdı ákep, áste basa berseń boladı, negizi. Bola ma? Júr, mına jaqta pıshaqlardı kórseteyin saǵan. Júr. Men soyaman dedim be? Oy, oy. Qızıl tana dep ayttım ba jańa? Endi ne qılasań, táǵdir eken endi. Awa. Kór óziń endi, bılay-bılay kór. Ne qıl? Bizlerdi kórmedim dep ayt. Sorasa bizlerdi joq dep ayt. Kórmedik dep aytaman endi sizler. Ayt, tanıysań ǵoy bizlerdi. Ata, sizler. Men, assalawma áleykum, yaqshı, yaqshımısızlar? Assalawma áleykum. Shúkir, shúkir. Aha. Al, jańa mına jerde qara tana bar edi. Ol qara tananı jańa alıp ketti ǵoy bılay, qorasına. Solay ma? Awa, ne, tananı soymaytın boldı. Aha. Awa, ornına kóshire qoyayıq dedi ǵoy. Awa, awa. Sóyte qoyshı. Awa, sóyte qoysın. Awa, bara qoysın. Uyıqlatıp jiberdi mına. Yoq, qalay sen? Qalay uyıqlattıń? Mal bolıp turıp qalay uyıqlattıń sen? Ay, endi adamlar bir-birin uyıqlatıp júripti ǵoy, biz mal bolıp turıp bir adamdı uyıqlatıp kóreyik te bizler. Báribir hám biziń úy bette mına bizlerdiń mallardıń qádiri joq-aw. Bizlerdiń mallardıń qádiri joq. Bir zat bolsa boldı, anaǵan soyaman deydi, bir zat bolsa boldı, anaday qılaman deydi. Bir mına Indiyanıń mallarına háwes etemen de men. Oy. Nesin aytasań? Mına Indiyada mına mal degendi bar ma, mına quda kútkendey kútip taslaydı ǵoy. Sóytip berdim. Ekewi bir bolıp ketpesin, basqasha. Awa, sol. Basqasha. Jivoylap túsedi ǵoy, jivoylap. Awa. Basqasha qılıp. Berli, berli. Tayar tur bala, tayar tur bala. Bir. O! Bildiń be? Endi az, úsh degende sonı isteysiz, ha? Bir, eki, úsh. O! Qáne. Saw, bala. Mınawıń saz ketti al. Ya, bu birge túsiw kerek edi, kim bar? Jańa Qásen qayaqta? Áke. Ya, túsip júr. O! Saz. Al, túsire ǵoy. Áne, jańa dedi, bir, eki, úsh. Gif qılıp bereyinshi, she? O, bir, eki. Haba! Solay ma, alıp jiber aqsha? Bir, eki, úsh. Haba! Ya, чёткий. Ya, ne ma? Aha. Neshe million alajaqsań? 30 million. Tóley alasań ba keyin arqayın? Tóleme, e? O, deńgene bolıp ketpey qoshımda tóley almay. Tóleme, tóleme. O, keyin jańa ne dep alıp atsań? Qanday mal alıp atpan dep atsań? Qanday? Buǵa ǵoy endi, buǵa dep. Buǵa? O, sen itibarlı bolshı, bereket tap. E? Keshe jaqında birew sawın sıyır dep jazıp jibergen sonı. Óldik mınanday qılıp. Erteńine tekseriw keldi. He. Uyalıp qaldıq ǵoy. Sawatın jerimiz izlep júr, jatıp aldıq hámmemiz. Siz jatsańız, men qashıp kettim, men qashıp kettim basqa jaqqa. Sen itibarlı bolshı, bereket tap. Yabıray bolıp qalayın. Ay, keyin qayǵırma, ne bu? Sen bankte isleyseń, á? Awa. Biznes plan bar ǵoy bir. Sen menen isleytuǵın. Ekewimiz islesemiz be? Ekewimiz, sen bankta, men malın. Neshe procentten? 50 ge 50 bólise beremiz. Túsken paydanı, ya, 50 ge 50. Túsken paydanı 50 ge 50 bólise beremiz. Yaq ǵoy, вообще kelispeydi ǵoy. He. Qalay 50 ge 50? Dokumenttiń bárin men islesem, jumıstıń bárin men islesem. Onda neshe? Maǵan 70 procenttey bolsa. 70 bolsa, 70 ke 70 onda. 140 bolıp ketedi ǵoy. Ar jaǵındaǵı 40 tı 20, 20 dan bólip alamız ǵoy, aynalayın. Ещё ar jaqta 50 bar, oyla, qáne. 50? Ya, boladı, 70 procent boladı eken, ya? Bola ma? Boladı ǵoy. Sonı kórse adamlar. Boldı. Awa. Dokumentlerdiń bárin alıp kelemen, ekewimiz súwretke túsip, jańaǵıday. Boldı, boldı, boldı. Qatıramız, boldı, boldı. Boldı, boldı. Ay, mına bankide kim bolsa sonı ala bere me deymen, ya? 70, 70 ne ekenin bilmeydi ol. 70 ke 70 degen bolmaydı ǵoy bankte. Ya, sen jańa ana Sala degen jorań urıp ketti dediń be? Ay, sol, ya, jep ketken dedim be jańa? Jep qoyǵan ba deymen. Ay, jep ketedi degende, keshe bizlerdi jaylawǵa jaydıq, aytqanday, qızıq. Jaylawǵa jaydıq. Sóytip, jańa jaylawǵa barsaq, jeytin hesh zat joq al. Tap-taqır bolıp ketken ǵoy al. Eń jamanı sol da. Birewdiń jep ketken jerine seni aparıp qadaydı. Awa. Endi bizlerden aldın jep ketken birew jep ketken shıǵar da. Qazıq qılıp qaǵadı sol jerge. He, keshe meni qazıq qılıp qaqtı. Birewdiń jep ketken jerine de. Qazıq qılıp qaǵadı ma, jibiń jetken jerge deyin zorǵa jeyseń jańaǵını. Bizler qolımız benen dep alıp jep júrdik. Al, ne gáp? Keldim. O, kreditke sıyır alıp edim jańa. Oǵan da burın sıyır alıp edim, sol seniń qorańa kittey qoyıp tursam. Basıń isley me sen? Biziń qoraǵa sıymaydı ǵoy ol. O, sıyadı, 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 sıyadı. Sıyadı, sıyadı. Sıyadı. O, sıymaydı, ózi qora kittey ǵoy, qara deyshi. Ay, sıyadı, ne qılmasa, sıymasa gezeklesip bılay shıǵıp turarmız. Endi хотя бы shóp pulımdı bereyin, turıp tursın, alıp ketemen. Ya, bilmeymen, sıysa tura bersin. Sıysa tura bersin, boldı, kettik, ana balalardıń ózin qaldırayıq. Oho, oho. Nashar ma keldi? Oho. O, maldas. Maldas? O, maldas? Dep qoyadı deydi. Qalay, jaqsı keldiń, maldas? Qara. Maldas. Eger deydi. Ya. Ne deydi? Eger deydi, qoraǵa namahram sıyır kelgen gezde jas tanalar oǵan móńirewi múmkin emes degen jer bar. Jáne, jáne, ne degen jer bar, jáne? Onday jerge biz jası úlkenlew tanalar jaqınlap sóylestik. Jer. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door. So when you step inside, jump on the Endi sıyırındas, siz kelgen gezde qoramızǵa bir jaqtılıq kirip, payız kelgendey boldı. Eger de deydi, eger de deydi da. Eger de deydi, úlken mal deydi, kishkentay sıyırǵa sóylegen waqıtta deydi, kishkentay sıyır sóylemese deydi, úlken mal ornına kelip otırǵan maqul degen jerleri bar, biraq. Qoy, bayǵa qosıwǵa boladı ǵoy degen jerleri bar deydi. Eger deydi, jas mallar úlken tanaǵa sóylegen waqıtta, aylanıp boladı degen. Keyin jańaǵı úlken tanadan dep, qolın dep súyip, keshirim sorawǵa da júredi degen jerleri bar deydi, sonday. Ay, mallar, ózlerimizdi bir óytip kórsete bermey, mádeniyatlı qılıp, bir ózimiz bir ustap, bir mádeniyatlı qılıp sóylesek te bolmaydı. Awa da, awa. Lábińizde palıńız. Kózińizde qalıńız. Aw, óytip awızda tura bermesten, aw, tórge kelip alıńız. O, mınaw zorlap tur ǵoy. Degishpeli sıyır degishpege keledi. Degishpesiz sıyır suw ishpege keledi. Mınaw shóllep tur ma deydi, suwǵarıp qaytayın. Ay, ay, otır, otır, otır. Esiktiń aldında turmańız. Onday ádepsiz bolmańız. Sup-sulıw ǵana nashar ekensiz, aw, jarasıp tur formańız. Ey! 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 Mınanı kim aytadı eki tananıń ákesi dep? Kim aytadı eki buzawdıń ákesi dep? Al, mallar! O! Mallar! Awa. Sizlerge jaqsı jańalıq bar. Qanday? Hámmeńizdiń basıńızdaǵı kreditti tólep tasladım. Biraq degen jeri, 200 million kredit aladı da, soǵan kepil qılıp tıǵıp jiberdi. Ey, joq.